خیر، هېڅ خبره نه ده، څومره چې ستا خوښه وي، نو بالکل، I'm ہاں۔ نہ، انچو ما کہ ہاں۔ ما لوٹاں کہ تو چونکہ مارا آفر کرتگ کہ، ہاں۔ ATM کارڈ۔ ATM کارڈ، او ما ہاں، شما، دائیں پرچہ کہ زاناں چون ہے، شما اے نام، نہ، ما لائیو اولی لوٹے۔ گپ گوش دار نا۔ اے زاہد و صبیہ و پاکیزہ و شاہینہ وڑیں آرٹسٹ ہاں۔ 100 کلدار دیگ منا شات نہ بی۔ ماشاءاللہ۔ منی خواہش ہے کہ میں ATM پروگرام کہ ختم بی کہ 5000، 5000 کشاں۔ شمارا دیاں۔ بلے نو شمے مرضی، شما ما 100 روپے۔ ہما قسم چل گڑا رہا بچا، ہے۔ گڑا عثمان لیڈی وڑیں کماشیں شرفداریں مردم ماں توہین نہ کناں، آئیا کہ ہما چیز کتا، ہاں۔ من ہما چیز کنے۔ بالکل۔ من مجبوراں۔ بالکل۔ پدا من گیشتر بدیاں، چو مناسب نہیں کہ تو پدا 100، 100 داتا، او من پدا ادا 5000 منو گونست، مگو ATM کشاں۔ گڑا چون کرے شما وہ۔ بلے شما شات نبے، ماشاءاللہ شما بلائیں آرٹسٹ جوانے۔ ماشاءاللہ۔ میں زاہدہ۔ ماشاءاللہ۔ صبیہ۔ ماشاءاللہ۔ صبیہ۔ زاہد وتی گوارا زاہدہ رے۔ مرچی من 12 بج تک پروگرام لائیو کناں، او من لوٹاں کہ ہر کس من انچو 100، 100 روپے بیار۔ او منی مرضی۔ شاہینہ۔ شاہینہ۔ او، اے عثمان صاحب جی، یعنی کہ پرچہ کہ ہمیں روایت کوتا، میں مجبور آں۔ ٹھیک ہے۔ روایت اسٹارٹ کوتا، نو روایت حساب من روگی۔ نو ہما حساب۔ او دومی ایش کہ منا لوگ باز باز فون آ گئے، پرچہ کہ منا روگی ایں۔ حالانکہ شو شاندار ہے، وشیں پروگرام ہے۔ ما لوٹاں کہ پروگرام ما گیشاں بننداں، گپ و مجلس بکناں۔ بلے لوگا فون گئے، ما شمار اجازت کا لوٹاں۔ سک منتوار زاہد صاحب، تو ہمارا ان کا ٹائم داتا ہو، میں پروگرام آتا ہے، تو یہ ما منتوار زورے۔ شرفداران، شما میں پروگرام چارا گئے تو ما شمارا یہ بگوشی کہ چونکہ شما میں پروگرام ہم گندگ ئے۔ ما لوٹے کہ نو جو کہ زاہد صاحب ادا سے پاد کئیت، میں دومی مہماندار کہ ہستیں ادا کئیت، یک بریک ہے رند و پدا رندا کہ ہست کسانیں شارٹ بریک ہے، ما زورے آئی پد یا شما ہزمتا حاضر بئیں۔ جی۔ بالکل، میڈم صبیہ بریک نہ پارے، لیکن شرفدارا کور تو اوار اوار کرے نہ اسی شعر اسم زیبا بینن۔ شعر بینن، ولا واپس نہ زیبا انگا پروگرام تے برین، ایک جاگہ پھر واپس پروگرام برین۔ جی۔ اڑے ببو کی شاہ سوارت بس خلقت، ببو کی شاہ سوارت بس خلقت، وطن کی میر نائے تک حوالے۔ سلامی تسنے گوادر نا پٹی، ہاں جی، سلامی تسنے گوادر نا پٹی۔ واہکا وڈ کرمو نال و خضدار، کلات گوران و مستونگ کوہ میردار۔ داہر بوئی و شاشان کوہ ماران، داہر بوئی و شاشان کوہ ماران، ایکا سیاہ کوہ راست و لوس و خاران۔ مبارک عید بلوچستان کلے، مبارک عید بلوچستان کلے۔ وا چلتن شال اتو بولان کلے، وا چلتن شال اتو بولان کلے۔ جی مرین خواجہ کنا۔ نیلموخی سنتا مرمرو پیونتا، نیلموخی سنتا مرمرو پیونتا، آسن درنگاتا۔